Noi abbiamo la possibilità, Sì? Di collegarsi proprio con un negozio. Ma dai! E abbiamo un bambolotto proprio, È come se... Ciao! Cioè, ma non è Ciccio Bello questo? No. Chi è? Chi è? Io sono Fagiolino fa le puse. No, aspetta, fammi vedere cosa c'hai scritto. Ogni tanto desidero c'è del panolin. Ah, ok. Perché magari la puseta ha fatto la maceta. Ah, ok, no, va bene, ok, ok. Ma è molto richiesto lei dai bambini? No. No, allora. Neanche una letterina. Ah, niente, no, mi sa che Nessun bambino mi vuole. Chissà come mai, eh. Nessun bambino mi vuole perché faccio le puse. Ah, ok. Beh, anche se... Provami. Tu tiri el deo. No, io, no. Io alzo la gambina. E poi dico, "Pusa, pusa, che pusa, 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 che pusa." Ma proprio, ma che giocattolo meraviglioso, eh. Non capisco perché nessuno mi vuole. E sì che costo manco di Ciccio Bello caga in braghe. Ah, sì. Non so se esiste, E in più, io c'ho già le pile rento. Non devi neanche fare la fatica di cromparle. Che dopo, se ti servono le pile, tuo pare deve andare di corsa a prendere, se no frigni, frigni e tiri la bocca. Capite le pile? E io faccio tante cose. Tipo? Per esempio? Portami nel tuo lettino che ti scaldo il linzolo. In che maniera? Scusa, porta pazienza, eh. Tiri il deo e se mi fai il massaggino al pancino, sì, cosa fai? Io ti regalo un bel bacino. Che bene. Aspetta, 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 aspetta. Sì? Sì? No, no, no. Era un falso allarme. Meno male, meno male, eh. Falso allarme. Scalda anche tu l'atmosfera delle feste. Sì, concordo. Sì. Chiedi a Santa Lucia, a Babbo Natale, di portarti Fagiolino fa le puse. Vabbè, che... Se mi porti in macchina con tuo papà, ci sbrino anche i veri. Vabbè, come è possibile? Sì. E dopo il bagnetto, se vuoi, ti sugo anche i cavei. Ah, sì, davvero? E Fagiolino! Eh, sì. Fagiolino fa le puse, lo usi tutto l'anno. Eh, tutto l'anno. Portami al mare con te che te li gonfio io i braccioli. Beh, quello è utile, in effetti. Così tuo pare può leggersi la gazzetta. Guarda come faccio volare l'aquilone, guarda. No, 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 mamma mia. Eh, lo fa già. Tutti gli altri bambini li farai strangosciare. Portami a nuotare con te. E se mi tiri due volte il deeto, fa l'effetto motoscafo. Arriviamo fino là in fondo ai scogli. E superiamo anche i mosconi. E alla sera in estate lascia pure le finestre aperte. Eh, sì. E addio, care zanzare. Addirittura. Oh, sai, e in autunno spasa via quelle fastidiosissime foglie con Fagiolino fa le puse. Vieni a catarmi al centro commerciale, senti, Giuseppe. Mi mettono sempre negli scaffali nascosti o negli scaffali in alto, che così, vedi, se tuo pare è basso come il bifido, non ci arriva, non ti prende mai. Non mi vede, non mi compra. Capito. E comprano solo batteria. Eh, sì, e dopo due giorni non va più e tornano lì a lamentarsi col bambino per mano che frigna e tira la sporta. A tuo figlio, sì, compra, ecco. Fagiolino fa le puse. Sì. Una ventata di allegria in casa tua. Una ventata. Eh, proprio, guardi, e chiama l'allegria. Sì, ok. Provami, prova a tirarmi il dito. Eh, sì, immagino, e faccio le puse. Mi fido, mi fido. E poi dico, "Pusa, pusa, senti che pusa, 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 senti che pusa." Aspetta, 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 aspetta. No, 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 no. Ah, no, Fagiolino, no. Falso allarme. Da chi andate? Nessuno ha scritto la letterina per Fagiolino fa le puse. Eh, ma che tristezza. Dai. L'ultima volta che mi ha... L'ultima bambina che mi ha comprato è il figlio di Garibaldi. Sì. Poi lui fu ferito. Ah, ok, sì. La gamba. La gamba. E tu alzi la gamba, e tu alzi la gamba. Comanda il battaglione. Aria! Sì. Aria di casa mia! No. Grazie, siamo in chiusura, purtroppo. Aspetta, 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 aspetta. No, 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 va bene, va bene. Però questa è vestita. No, va bene, ok, stavo leggendo... Aspetta, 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 aspetta. No, no, va bene, va bene, grazie, Fagiolino. Un falso allarme. Sì. Avevo paura che uscisse il proiettile. Ok, va bene. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona, Vado Sicuro, Mototaxi, i fattorini di Verona, Airforte, la FAL.0 Serramenti.